Ksolok no dame Na'i Jesus nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Timoroan sira iha mundu tomak no timoroan sira iha rai Timor. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk sira, ita tama ona ba domingu, dia 11 de junho 2023, festa solenidade Corpo e Sangue de Cristo. Iha igreja balu sira halo tiha ona iha kinta-feira, dia 8 liubá. Maibé iha igreja barak iha mundu tomak selebra nafatin festa Corpo e Sangue de Cristo iha domingu ida ohin, koñesidu hanesan domingu Corpo e Sangue de Cristo. Jesus nia futar isin, Jesus nia futar raan. Evanjellu foti iha fatin São João, haktuir hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema lubun boot nune'e: Ha'u ne'e ai-han moris ne'ebé tun husi lalehan mai. Ema ne'ebé han ai-han ne'e sei moris ba nafatin. Ai-han ne'ebé ha'u sei fó mak ha'u-nia isin rasik, ne'ebé ha'u fó ba mundu nia moris. Judeu sira hateten ba malu: Oinsá nia ne'ebé fó nia isin mai ita han? Jesus dehan teni ba sira: Tebes, ha'u dehan ba imi: Imi la han karik mane Maksoin nia isin, imi la hemu karik nia raan, imi sei la hetan moris. Ema ne'ebé han ha'u-nia isin, ema ne'ebé hemu ha'u-nia raan, hetan moris ba nafatin. Ha'u sei halo nia moris hi'as iha loron ikus. Ha'u isin ai-han loos duni, ha'u raan we di'ak tebes. Ema ne'ebé han ha'u isin, hemu ha'u raan, hela ho ha'u. Ha'u hela ho nia. Hanesan ha'u Aman ne'ebé moris haruka ha'u mai, ha'u moris ho nia, nune'e mós ida ne'ebé han ha'u isin moris ho ha'u. Ne'e ai-han ne'ebé tun husi lalehan. La'ós hanesan ai-han ne'ebé imi-nia aman sira han, sira mate tiha ona. Ema ne'ebé han ai-han ne'e sei moris ba nafatin. Maluk doben sira iha Jesus, Lia Maksoin. Maluk sira, ita ohin festa boot solenidade ita Na'i Jesus Kristu futar isin no futar raan nian. Instituisaun Eukaristia, ita ras katóliku, ita selebra tinan-tinan iha Kinta-feira Santa. Festa ne'ebé mak dehan katak ita selebra hanesan selebrasaun boot mistériu paskál nian iha Semana Santa. Igreja dehan katak fó mai ita mistériu importante ida-ne'e, mistériu da fé ida, atu ita hanoin fila fali Jesus ninia futar isin no futar raan ne'e, ida be sagradu, ida be lulik ne'e, iha maneira ida, ou ho maneira espesiál ida, ita selebra iha domingu ida hanesan ohin. Ita-nia kristandade labele moris, ou igreja labele moris, se la ho Eukaristia. Eukaristia ida ne'ebé mak hatudu duni katak iha Eukaristia la'ós de'it símbolu, la'ós de'it ritu, la'ós de'it mak dehan katak sinál, maibé Eukaristia nune'e duni. Jesus nia isin rasik, Jesus nia raan rasik, ne'ebé mak sagradu, ne'ebé mak lulik, be nia fó ba ita atu han, no nia fó ba ita atu hemu, hanesan ohin nia dehan Evanjellu, atu ita hetan moris ba nafatin. Evanjellu ida ohin nian fó hanoin fila fali mai ita importánsia husi Eukaristia. La iha Eukaristia, la iha moris igreja nian. La iha Eukaristia, la iha moris katólika nian. La iha Eukaristia, la iha moris sakramentál ema katólika nian. Eukaristia mak sentru da vida ita katólika nian. Hanesan santu, kuaze santu, Carlo Acutis, joven ida dehan: Eukaristia mak ha'u-nia autoestrada ba lalehan. Entaun maluk sira, ita husu grasa atu ita-nia moris loron-loron. La'ós domingu-domingu de'it, ka loron boot de'it ita bá misa. Maibé se ita iha tempu, ita partisipa Eukaristia loron-loron. Sá tan ohin loron iha igreja Timor laran, iha ita-nia sidade Dili laran, iha ita-nia distritu sira, igreja barak tan, barak tan, kapela barak tan, barak tan, na'i-lulik sira mós barak tan, barak tan, madre sira mós barak tan, barak tan. Entaun asesu ba Eukaristia iha tempu ikus ne'e mais fásil. Iha misa domingu-domingu la'ós dala ida de'it. Misa domingu-domingu, misa dala tolu, dala haat. Iha sidade Dili, misa barak tebes. Iha parókia ki'ikoan sira Timor laran tomak, na'i-lulik barak bá halo misa iha ne'ebá. Maluk sira, husu grasa atu ita labele husik an, labele hasees an husi Eukaristia. Hanesan Jesus rasik dehan, wainhira ita han nia futar isin, ita hemu nia futar raan, ita sei hetan moris iha nia, no moris ne'e ba nafatin. Wainhira ita han ninia isin, ita hemu ninia raan, katak ita iha moris, no ita hetan moris. La'ós ita mate mak ita foin hetan. Agora kedas iha mundu ne'e, ita sente ona moris ne'e. Ita buka atu sai ida de'it ho Kristu iha mundu ida-ne'e, liuhusi selebrasaun eukarístika, liuhusi komuñaun eukarístika. Paun ne'ebé mak Nia fó mai ita, Nia fó ba mundu, ne'ebé mak hanesan isin rasik, hatudu mai mós katak Nia hadomi ita. Raan ne'ebé mak Nia fó ba ita hemu, raan ne'ebé mak nakfakar iha krús, nakfakar tuir dalan. Wainhira ema atu hedi Nia ba krús, hatudu mai ita katak Nia domin mai ita, la'ós domin ibun-tutun. Maibé Nia domin mai ita, Nia hatudu liuhusi katak Nia ida de'it ho ita. Wainhira ita moras, wainhira ita iha tribulasaun kona-ba moris ninian, ita iha moris kona-ba família nian, kona-ba osan, asuntu ekonomia, asuntu polítika, asuntu kultura, keta haluha, Maromak ida ne'ebé mak sai ida de'it ho ita liuhusi Eukaristia. Tanba ne'e maluk sira, keta baruk ba simu komuñaun. Sira ne'ebé mak halo sala buat ruma karik, konfesa, simu komuñaun. Só sira ne'ebé mak sala buat duni tuir lei uma Igreja Katólika nian, konforme Igreja Katólika nian, labele simu komuñaun. Maibé bele simu nafatin komuñaun espirituál. Labele husik ita-nia an minutu ida, ka loron ba loron, ka tempu ba tempu ita-nia moris, hadook an husi Eukaristia. Ita husu grasa atu ita-nia fiar iha Eukaristia fó mai ita kbiit, atu ita-nia fiar iha Jesus lori ita, atu ita hatene duni katak iha Eukaristia ita hasoru malu ho Jesus pesoalmente. Labele husik ita-nia an atu mundu modernu destroi ita ka dezorienta ita. Ita reorienta ita-nia an ba moris iha tempu ordináriu, tempu komún nian, hamutuk nafatin ho Jesus, iha Jesus, liuhusi selebrasaun eukarístika, liuhusi komuñaun eukarístika. Dezeju ba imi um domingo de Corpo e Sangue de Cristo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.